Te tluk la tycan then aka pekung Bawipa Jesuh ming thangthen na awm hawn seh. Shalom tila Bawipa Jesuh ming na kut bai kan tuuk u. Online nawng kalawng a kutu ngai pau maya manau thli boih boih Bawipa lawng a thai la zothen nan pu u seh. Te thin ah awlpui kek la Pathen awl na thikat la thalo haih hamla tan tu dang ti kawinih. Tawngha rawlthli kah nokna tina kah kawng na, te thin ah Pathen awl na thalo la sih tu rawngah ti kawinih, he dilai haan he byh vengah tawngha rawlthli pry na la awm ai tila Bawipa awl lawng n'cang pui tangtae la aka awm. Te he n'yaak nawh khaw seh hailam ah n'yaak ai. Te he n'thui nawh khaw seh hailam ah n'thui ai. Te rawngah hekah tawngha rawl kah nokna a ti he tah awlpui kek la ralring pekna thaihu pakhat la awm. Te rawngah hailam ah cang pui thawlhthli, hailam ah tawngha rawlthli awm khoem atah, hekah Pathen awl on ah mami ngai thuen tih, Pathen awltak pai pui hamla, he he awlpui kek la awm ti te thui hamla ka ngaih. Tih awlpui kek la thui hamla ka ngaih tah tunum ti kawinih, Jeremiah a baw 23, a ziit 26 dawngah te awlpui kek la thui hamla ka ngaih. Tih Jeremiah 23, a ziit 16 dawngah tu ng'huh ti kawinih, Bawilen Bawipa lawng he tila a thui. Nangmi tengah tawngha thli lawng awl a van phawng u tih, hutuung poe u boel. Ngaih yypna a hawng on nangmi te m'be sak u ai. A kawpoek na khui kah awl te a thui u mai lai tih, Bawipa kaa dawngkah awl te thui u nawh ti. Hekah Jeremiah tengah Bawipa lawng awl a thui pe he tu dang kawinih, te hawm aka thuithli, tawngha rawlthli, te congah ta-aangthli pry nawh la awm ai. Te veng tiah tekah tawngha rawlthli lawngah awl a thui vengah, Pathen ben kah awl a thui myh la amami ngaihna ben kah awl a thui u ai tila, ta-aangthli te awm ai. Te ta-aangthli lawng atah tu dang kawinih nangmi te na phawk hap u ai. Te congah nangmi te thailatna u ai tila te he rawngah ng'huh la awm. Te rawngah ta-aang thlaangthli boih boih te a law vengah, te te Pathen ben kah nawh ni. Tih Pathen ming nawhna lawng ram pum ah khuk ai. Te ta-aangthli lawngah te Pathen ming na nawh hamla ram pum ah te a khuk ai. Te rawng maya marau thli, tawngha rawl tina kah a kawng na tu kai la ka awm. Hekah Pathen awl he awlpui kek la awm ti te lamhacyk kah thui hamla ka ngaih. Tih Mathai a baw 7, a ziit 15 dawngah tu dang huh ti kawinih, tawngha rawlthli rawngah ngaihthyn u, a haanah tuuphaw a bai u de, a khui atah thailatna on aka be metang on lo u ti. Te rawng mami ongcathli khuiah awm thai mai. Te co te he khaw awm thai mai, hailam ah khaw seh awm thai mai. Te rawng hekah Bible rawh a thuina tah tunum kawinih, a haanah tuuphaw a bai tih, a khui atah metang na lo ti. Te he rawngah m'byh vengah, tuu tiim kah metang tila ng'huh la awm. Te rawngah ongcathli tiim ah tawngha rawlthli khaw seh awm thai mai. Tekah tawngha rawl te mami lawng metila n'nok u thai ai ti kawinih, nama pakhat, a mikhai ah n'nok ai. Tih tuu tiim kah tuuphaw aka bai, tuu tiim kah metang, thailat kung metang tila ng'huh. Te rawngah metang te metila n'nok thai kawinih, a mikhai ah n'nok thai ai. A pahnihna tu rawngah n'nok ai ti kawinih, a pawng a thawhna rawngah n'nok ai. Tih a pathumna tu na n'nok ai ti kawinih, buh a pawng vengah a thlok la awm ai, bung a hah vengah a thlok la awm ai. Te rawngah ongcathli tiim ah khaw seh, mami lawng n'nok thai ham atah tuuphaw a haanah huah aka bai ta-aang te tawngha rawl tila te huh. Te kha ben ah awl thui sih kawinih, tu rawng huh ai ti kawinih, he rawngah Pathen mibina rawng khaw seh, metila a pawng a thawh tih, te cong malah Pathen mibikung la a awm vengah, metila a hingna rawngah a awm ti te mami ongcathli tiim ah awlpui kek la nokna te ng'huh ai. Tekah tawngha rawl te me aang ti te mami lawngah metila n'nok thai ai ti bal kawinih, a thaih dawngah n'nok u ai. A thaih dawngah n'nok ai. Tih hekah tawngha rawl law, te nawh tah Pathen kah thlang tyk aw ti te tu dang dawngah n'nok ai kawinih, a thaih dawngah n'nok ai tila te ng'huh. Te te tu rawng n'huh thai ti kawinih, Mathai a baw 7 a ziit 16 dawng kalawng m'byh vengah, ahimi te a thaih ah na nok u ba dai. U lawngah a thling tiim dawng kalawng misu thaih a bit noek. Tih thlingdum dawng kalawng thaidut thaih a bit noek. Te pakul dawngah, te tila a thaih dawng kalawng ahimi te na nok u ba dai. Te dawngah hekah tawngha rawl on ah tawngha rawl nawh ti te metila mami lawng n'nok ai ti kawinih, a thaih dawngah nok u ai ti. Cik ka thui angla, lamha kah n'thui angla, tuu tiim kah metang lawng atah thailatna on ah khaw a sak. Tih he rawngah m'byh veng atah, Mathai a baw 7 a ziit 16 dawngah a khawbo ramlang dawngah, te cong a thaihu sai dawngah n'nok u ai ti te ng'huh. Galati a baw 1 a ziit 6 dawngah, tih Khrih a renna rang on aka khykung te a thlah pak u tih, Awlthang then a tlo benla aka keng u hau dawngah, kawpok la rai tila Galati khaw kah thlangthli hamla ca a pat pe he n'huh la awm. Te dawngah Jesu Khrih kah thlawnna te, a dang pon de ca ta te kah thlawnna te thlah pak tih, tawngha rawlthli huah aka bang thlangthli he de lai khaw seh bry nawh la ng'huh thai la awm. Te dawngah tawngha rawl he me la awm ai ti kawinih, ongcathli tiim nah awm ai. Te pe kah, metang khaw seh me ah awm ti kawinih, tu tiim ah awm. Te ti angvan la, ongcathli tiim ah tawngha rawl he bry nawh la awm ai ti te ng'huh thai. Tih Jawhan a bo 10 a ziip 1 dawngah Jesu lawngah, Awltak ka van thui u, tuthawk a khuiah kun myhla a tlo ben kalawng aka lui thlang tah thlang hyn on thlang the la awm, ti. Terih, he kah Jesu Khrih kah awl la awm, te kah a thui he. Tih tuthawk a khui kalawngah kun myhla a tlo kalawng aka lui thlang tah thlang hyn onah thlang the la awm ti. Thin ang a thui mai si ti kawinih, mimi ah khaw seh mawtna pakhat he awm. Te kah mawtna te, mawtna angla aka set nawh thlang tah thlang lawng am tila huh kawinih, thlang the la huh. Tecoengah thaihu then sai la huh nawh. Te dawngah mami ongcathli tiim ah khaw seh, thlang teng boih boih ah a phoih ci ah khaw seh, thlang bal khaw seh, tu kawm ti kawinih mawtna he boih awm. Te kah mawtna te aka vai nawh thlang atah ongcathli boih boih lawng aw, ahih te thaihu sawng sai nawh den he, ahih te i nawh tila thlang boih lawng ng'huh thai la awm. Ram pakhat ah khaw seh, mawtna te a vai nawh atah a cuizah lawngah dan a tatthli broena lawng awm. Te dawng ta-angthli tah pai hyn myh vengah, tu te tah Jesu amah kah awl angla aka vai thlangthli, Jesu Khrih kah awl, Jesu Khrih kah a renna myhla a tlo tawngha rawlthli kah, cangpui thawlhthli kah, tu phaw aka baithli hu aka bang thlangthli te tah, tu ti kawinih thlang hyn, thlang the ti la he kah Jawhan dawngah Jesu lawngah awl a thui la awm. Te dawngah m'nyam manauthli, mami lawngah m'pok hamla tah, kai he tu la awm atah, tudonkung kah awl te kai lawng ka ngai ai ti te ng'huh thai. Te dawngah te kah tudonkung te tawngha rawl law, te nawh atah Pathen kah thlangtyk aw ti khaw seh, he kah mami ongcathli lawngah awlpui kok la m'pok hamla ngo. Jawhan a bo 10 a ziip 2 lawng m'thuk vengah, tuthawk a khui kalawngah aka kun thlang tah tudonkung la awm tih, tudonkung khaw seh te tila Pathen awltak dawngah, Pathen awl dawngah aka awm thlang pakhat la awm ti te ng'huh thai la awm. Tecoengah tawngha rawl he metila mami la nokna thai ba lai ti kawinih, a song nawh la cangpuina aka khyh te, a song nawh la cangpuina aka khyh te, te te tawngha rawl tila Bible dawngah ng'huh thai la awm. Tih Piter 2 a bo 2 a ziip 1 kalawngah ka ti thuk lai. Tede, nangmi tiim ah cangpuikung a rawlthli a awm vanangla, nangmi tiim ah khaw tawngha rawlthli he awm. Tethli lawng a hyp la pawcina ham koi cangsakna song nawh te a cangpui u. Amami aka laikung, bawilen bawipa pateng khaw a oelh u tih, amami sawah pawcina te a loe la a pai sak u, ti. Te dawngah cangpuikung a rawlthli, te a song nawh la sausi aka paithli, Jesu Khrih lawngah a cangpui myhla a tlo awlthang then onah, te Jesu Khrih kah awl te a thui myhla a tlo awl aka thui, thui mai si kawinih Jesu Khrih kah thlawnna myhla, leihna myhla, Jesu Khrih awl onah sadingna myhla, Jesu Khrih awl onah ngaimawngna myhla, a tlo awl aka thui, a tlo aka cangpuikungthli, te thlang sadingna nawh ham koi, thlang tha a rana nawh ham koi, thlang a rawkna ham koi, thlang lawngah ngaihang tum la awmna ham koi thli boih boih aka cangpuikung te, ta-angthli boih boih te cangpuikungthli a rawl la awm. Te dawngah kawinih cangpuikung a rawl lawngah tah thaihu then cangpui thai nawh ti te, cangpui roro nawh ti te awlpui kok la ng'huh la awm. Tecoengah a dang a tung huh bal kawinih, tawnghathli tiim khaw tawngha rawlthli he awm ti. Tih khatben ah khaw lawng a tam tila thui kawinih, phiayawng, tih phiayawng tui sawng chin, tih a thai latna, tecoengah dan tia thlang lawngah ngaihang tum la awmna hamla a song nawh la a cangpuinathli, ngaihang tum la awmna a cangpuinathli ta-ang te te ng'huh thai la awm. Te a hyp la pawci ham koi cangsakna song nawh te a cangpui, te a hyp la pawcina hamla. Te thlang khatsut lawngah tah cangpui vengah, tih te a cangpui de ca tah, thlang khatsut om tila awm ti kawinih, pawci ham koi te, a rawkna ham koi te let a cangpui. Te dawngah kawinih khatben kah saya kah cangpuina te a kalh tih, Pathen lawngah a tyk thlang kah cangpuina te a kalh ham koi la let aka cangpuithli broena la awm. Jesu Khrih kah awlthang then myhla a tlo awlthang then onah aka cangpuithli broena la awm. Amami aka laikung, bawilen bawipa pateng khaw a oelh u tih, amami sawah pawcina te a loe la a pai sak u, ti. Pathen a oelh a ti ngaihna tah tu num ti kawinih, Pathen kah cangpuina te thui tlaih nawh. Amah kah cangpuina te thui pon. Amah kah pokna te thui pon. Amah ben kah aihna, a kamthlah ham koi, amah ben lawngah a ngaihna te ni awlpui kok la cangpui pon. Te lawngah te tu taang te kawinih, thlaang te ngaihangtum la a khyh tih te, awlpui koek la ng'huh thai. Tih khat ben thui mai sih te kawinih, daiya ri ska nya. Sil awl mailai angla te a cangpui. Sil awl mailai la a cangpui. Te te tawngha rawlthli kah a tak nawh ni, te te a hawng la a cangpui. Tih video call khaw, kah video a zaih thli ke, zalan tike myh vengah, a tak aw te tah, a tak nawh ni, te rawngah thlaang lawngah metila a ngaih tih, tangka ka dangna te byng ni, video aka zaih kung lawngah a zaih vengah te ti ang vanla tawngha rawlthli lawng khaw seh, a tak la tah sai nawh de, a tak la aka sai angla a thui. Cangpui kung thlaang a rawkna hamla, thlaang ngaihangtum la awmna hamla, thlaang nya, thlaang lawngpui a phelhna hamla, te tawngha rawlthli lawng atah te tila te a cangpui te te ng'huh la awm. Tecoeng balah n'tu ng'huh bal te kawinih, a song nawh la Khrih kah awlthang theen a thui thli. Te te Jawhan 1, abaw 4, a ziip 1 dawngah n'tu ng'huh te kawinih, ka lungna ka paza thli, muithla sarui te avan tangna u bol. Tawngha rawl zahaw he dilai dawngah a law pon dawngah, Pathen ben kah kai aw ti te ming hamla van nok van dak u la, te te nangah Pathen bibikung thli khaw seh bryna la awm. Nya, te he Pathen lawngah a hawna tangkai aw, a hawna nawh tangkai aw te te. Thlaang boih lawngah Pathen awl ni boih n'thui. Tecoeng muithla kawng ni boih n'thui. Khrih kawng ni boih n'thui. Tedeca tah hekah paihyn byh vengah muithla rawl law ti te van nok van dak u a thui ngaihna tah, mami ongcaben thli lawngah, ongcaben lawngah, a he Pathen kah thlaang tyk taktak kai aw, thlaang tyk nawh kai aw ti te m'pok thai hamla, m'ming hamla. Te rawngah ti nangah tawngha rawlthli bryna la awm. Nyo, muithla rawlthli, muithla rawl te veng tiah, tih thlaang aka mawt thawlh thli. Tecoeng ah thlaang aka cangpui thawlh thli. Cangpui thawlh lawng atah me veng khaw thlaang te sa ding thai nawh mu. Ngaihangtum la awm ai, a kawbotna on awm ai, a raina on awm ai. Tede Pathen kah thlaang tyk thlaang lawng atah thlaang te sa ding sak ai, awmngaih sak ai, a khama bel ai, nya, a ngai a mawng sak ai, sa dingna a huh sak ai. Te te muithla ben lawngah aka mawt thlaang thli kah bibi, a sai thaihu la awm te te awlpui koek la ng'huh thai la awm. Tecoeng balah n'tu ng'huh thai bal kawinih, kawpok rai thaihu saina on ah, tawngha rawlthli lawng tah kawpok rai thaihu saina on ah a thailatna u ai. Tede tu ng'huh thai kawinih, Mathai 24:24 dawngah te tila ng'huh te kawinih, Khrih la aka sa u thli on, tawngha rawlthli awm vetih, coeng thai kawinih a tyk thlaang thli pateng khaw thailatna hamla nokna baw thlaang thli on kawpok rai nokna thaihu thli a sai u ai ti ke. Khrih la aka sa u thli. Hekah Khrih la aka sa u tina dawngah awlpui koek la ka thui ham ngaih tah tu nim kawinih, evangelist nawh ah evangelist la aka sa u thli, pastor nawh ah pastor la aka sa u thli. Nya, tecoeng balah Pathen kah awl a zaak nawh ah Pathen kah awl zaak la aka sa u thli. Te nawh tah Pathen lawng a hawna nawh ah Pathen lawng a hawna angla aka sa u thli. Taang te Khrih angla aka sa u thli ti te ng'huh thai la awm. Coeng thai kawinih te a tyk thlaang thli pateng khaw thailatna hamla nokna baw thlaang thli on kawpok rai nokna thaihu thli te a sai u te, hekah nokna he Jesu Khrih aka tangna thlaang thli, Jesu Khrih lawng a tyk thlaang thli, Pathen Cimuithla lawng a tyk thlaang thli boih boih te, taang thlaang thli te a thailatna hamla n'tu taang sai u ai te tah a ti. Hekah tawngha rawlthli lawngah cuihna saang saang cang u ai, degree saang saang a lawh u vetih, kai nih ka cuih pon, kai nih Bible ka ming pon, aw kai nih ka thoom koek pon, kai lawng ni ka bi pon ai ti vetih, Pathen lawng a tyk thlaang thli te lat a hoot u pon ai ti, a hoot u pon ai ti. Te nangah dilai ah m'byh vengah bryna la awm. Nyo, te ah kai dawk tah ka lawh pon, kai lawng ni ka bi tyyng. Nyo, Pathen awl khaw vaai khaw za nawh, Pathen awl khaw ming nawh. Nyo, Pathen ben ah metila bibi ai, metila pum peek ai, nya, metila thlaang boel m'mawt ai, metila, nya, ongca thli tim ah metila thaihu sai ai, tecoeng metila m'mawt ai, taang thli te ming nawh. Tedeca tah muithla ben kah bibina te cang lat myh la, dilai ben kah cuihna saangna, degree saangna te lat a cang vengah, a boih vengah, te tila awm pon te kawinih, Pathen lawng a tyk thlaang thli, Pathen lawng a hawna thlaang thli te lat a hoot tih, kai degree saang, kai lawng ni ka bi pon ai a ti. Taang thailatna thli khaw seh bryna la dilai he awm pon ai tila he Bible dawngah a thuina angla ng'huh. Tih Khrih angla kai ka sa u tina kah a thui ngaihna te amah te pon ni. Nyo, te a panhihna tah, nyo, iangla, pastor angla te aka sa u thli, tecoeng evangelist angla aka sa u thli a panhihna n'tu taang ti kawinih, degree saang saang lawhna on ah i thli, ongca thli, Pathen kah thlaang tyk thli, Pathen lawng a hawna thlaang thli, taang thli boih boih te a hoot ai te te a thui ngaihna dawngah te awlpui koek la ng'huh la awm. Tih a botna ben ah thui ham ngaih tah tu nim te kawinih, mah ben ah, nyo, dang ham koi thaihu te a hawna ai ti. Mah ben ah thaihu dang ham koi a hawna ai te te tawngha rawlthli kah bibi la awm. Tih Mikha abaw 3, a ziip 11 dawngah tu ng'huh kawinih, aka mawt kung thli lawngah bawk hlawtna ngaih yp rui la awl a sek u tih, A khawsoeihthli lawng kutdo lamtoon ruila a cangpui u. A tawnghathli lawngah tangka oen hailam kawng a phawng pe u. Tede Bawipa dawngah hangdang u ruila, mamih timah Bawipa awm nawh ti u. Patang raina va pai tang nawh ti u. He dawngah awlpui kok la m'byh vengah, he Mikha lawngah he n'tu dang awm kawinih te vengah, a mawtkungthli lawngah nyaw, thlang tara a cek u, a soeng nawh la thlang tara a cek. Tecoeng malah khawsoeihthli lawng khaw seh, tangka dang ngaihna benla cangpuina tite ng'huh. Tecoengah tawnghathli lawng van man lawng khaw seh, nyaw, tangka dang hamla hailam kawng te a phawng pe u, prophet a pi u. Tede ta-ang ti dawngah tah Bawipa dawngah hangdang u ruila, mamih timah Bawipa awm nawh ti u. Tete Mikha lawngah awlpui kok la he kawng a thui. Tu dawngah thui te kawinih, cykca tapek aka thui angla, mawtkungthli lawngah n'tu dang, nyaw, ngaih u ruila awl a cek, thlang te awl a cek. A soeng te a soeng nawh la awl a cek. A soeng nawh te a soeng la, te tila te awl a cek tah, tila thailatna te awl a cek te. Te khawsoeihthli lawng khaw seh kutdo lamtoon ruila te a cangpui u. Metila tangka ka dang nai ti. He tila khawsoeihthli lawngah, awlpui la Pathen bibikungthli ti ei te nyaw, tethli lawng tetila a cangpui ti. Tecoeng malah n'tu dang huh bal te kawinih, tawngha rawlthli lawng khaw seh, hailam me hailam khaw ka van phawng ai. Tangka m'pe, tetila te a tawngha rawlthli lawng khaw seh a thui. Tedawngah maya manauthli, hekah paihyn dawngah m'byh vengah, tawngha rawl lenah, nyaw, Pathen kah thlangtyk he awlpui kok la dilaiah aka awm ham koi he Bible dawngah mingsak la awm. Tedawngah tawngha rawl he mang tite, cangpui thawlhthli tite huh thai la awm. Te namai pakhat ah n'tu huh thai kawinih tawngha rawl kah nokna tah n'tu dang namai pakhat ah, metang la tu tiim kah metang tila thih. Na bot, na khok ben ah tu tiim kah metang te metila awm te kawinih, a mikhai ah nok u. Tecoengah a pawng a thawh ah nok u. Tecoengah n'tu dang kawinih, buh a pawng vengah thloek la awm ai, buh a hah vengah thloek la awm ai, tete huh thai. Te a pahnihna tung huh kai kawinih, a thaih dawngah nok u ai te. Oengca pakhat lawngah, kai Jesu Khrih lawngah an thlawn pon, Jesu Khrih rang kai ka loeih pon aka ti lawngah, nyaw, hyn peek vengah, canawh tah pastor a bi vengah, tenawh tah nyaw, evangelist a bi vengah, tenawh tah thlang boelah khatkhat hyn peek vengah, phuih ciah hyn khatkhat peek vengah, tevengah a khawboe ramlang dawngah a thaih te tyng bedai tila te huh la awm. Te a pathumna dawngah tah n'tu dang huh thai te kawinih, tawngha rawl lawngah a soeng nawh thaihu te a cangpui ai ti. A soeng nawh thaihu, amah aka dangna ben, ngaihna benla te a cangpui ai. Tecoengah thlang te a soeng nawh la te a pungna tu ai nyaw, a khuiah te a cangpui ai. Teveng tiah awlthang then te lat a thlah u vetih, tekah tawngha rawl hu te thlang te baang ai ti. Tevengah tu aka coeng ai kawinih, telawngah te a khuiben ah te rawkna te peek u vetih, a imkhui thaihu dawng khaw seh a rawkna te broena la awm ai tila te huh. A palina tah kawpoek rai thaihu, sorry, cangpui thawt Pathen oenah, Pathen awl oenah aka vai nawh thaihu te a cangpui ai ti. Pathen awl oenah a vai myh la khawkaan ah te khaw seh a cangpui ai, a cehpui ai tila te huh. A pangana tah tung huh bal te kawinih, kawpoek rai thaihu oenah Pathen Khrih kah thlangthli te a hoot u ai ti. Aw, kai degree yoeh ka sang pon, aw, kai te yoeh bawi ka lawh pon te yoeh, kai degree ka khueh pon ti vetih Pathen kah thlangtykthli te a hoot ai tina kah kawng te tawngha rawl kah i dawngah huh la awm. Tecoeng malah a parukna tah n'tu dang te kawinih, amah hamla, meekna hamla a tlap u ai ti. Amah ham a meekna hamla a cangpui u ai. Te ta-ang thli boeih boeih te tawngha rawl kah moeiboe khawboe ramlang la awm tete. Thenah a yawlca thui khan asawah, aka ya thlang katrip sawah Bawipa la thai la yothenna poe hawn seh. Amen. Sala kawm ngai.